Amen. Pasian hoihna pen i phat hang kiphat khin zo lo a, ahi zongin a phatte hampha hi. Halleluiah. Pawlkhatte in ci hi, Topa hoih hi na cih ci uh, amah a hoih den hi lo maw, kikhel lopi ci. Man hi. Topa hoih den hi. Ahi hang hoih a cite tungah thupha om hi. Amah pen hoih den napi-in hoih a cite tung thupha om hi. Halleluiah. Tua pen Pasian phat ding a kihanthawn hi hang. Tukha pen Topa hanglahna tawh Jesu gente gen ding. Praise the Lord. Halleluiah. Jesu nungzui i cianga Jesu gente gen ding. Tapidaw sungah ka neu a kipat a khangkhia hing. Ahi hang bang tawh hong kihanthawn hong kigen den hiam cihleh, sileng vantung tung ding hi den kei pong hi. Tua pen Pasian deihna tua hi lo hi. Nang vantung tung ding kibawl hi lo hi. Halleluiah. Praise the Lord. Adam a bawlin vantung tung dingah Pasian bawl peuhmah lo hi. Pasian in leitung a uk dia bawl hi. Ama kuza dinga bawl hi. Tua hanga a lim le mel suna bawl hi Pasian in. Halleluiah. Mark sungah bang gen hiam cihleh, Adam pen Pasian tapa hi ci. Tua le Pasian in ta nih nei maw? Ahi hang Roma sungah Paul in bang ci? Adam masa le Adam nunung na ci se hi. Halleluiah. Praise the Lord. Adam masa na khempeuh, Pasian piak khempeuh sum. Ahi hang Adam nihna ahi Jesu in tua khempeuh hong restore kik hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin Jesu in leitungah a om laitakin bang thu gen hiam cihleh, kum 3 le a lang sungin Pasian gam ki-ukna thu bek gen hi. A dang bangmah gen lo hi. A kipat cil Mate a lian 4 a en leng, Jesu thugen a kipat phetin bangci gen? Na mawhna uh kisik kik un. Pasian gam hong nai zo hi. Tua a masa pen hi a thugen. Tua khit ciangin bang, mi cina teng pai-in ama thugen ngai. Aman bang gen? Pasian gam ki-ukna thu a gen khit takteh mi cinate cidam cihna hi. A taktakin thunget kul lo hi. Cinate Pasian gen, Jesu gente gen leng a dam ding na hi mawk hi. Tua pen Jesu nungzui kici hi. Halleluiah. Halleluiah. A photphot in a dang i pai ma-in ah, wan khat phot ni ei. Jesu liam mah hang ka dam zo hi. Jesu sisan hang ka mawhmai zo hi. Jesu zawnkhalna hangin ka hau zo hi. Jesu singlamteh hangin hamsiatna tawh ka kipelh hi. Jesu thawhkikna hangin Pasian mai midik ka tang hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Tuni i zawhtan en dih hiang. Vantung tun ding pen maw, hong siang gen mahmah le Lai Siangtho simsim leng, tua vantung i cih paradise pen tu laitak rapture bang om hileh kum 7 bek na om nang hi. Tua ciangin Mangmuhna a lian 20 ah kum 1000 manna kilut a, tua pen hih leitung hi. Leitung ah sawtvei om zaw dih hi teh. Ahi hang tua vantung i cih pen nidangin zong Satan na om ngei ahih manin, Mangmuhna a lian 21 ciangin bang gen mawk hiam cihleh, Mangmuhpa Johan in a muhna, van thak le lei thak ci hi. A lui vantung leitung mang ding ci hi. Om nawn lo ding ci hi. Van thak lei thak kibawl hi. Tua tengah Satan zong om nai lo hi. Halleluiah. Kuamah om nai lo hi. Kum 1000 manna khit ciang i tun nading hi. Tua ahih manin Pasian in mihing a bawl pen vantunga sap dinga bawl lo hi. Vantunga om dingte bawl khin hi, vantung mi. Bawl khin lua kisan Satan bang kilum le sukin leitung kia khin hi. Mihing a bawl mah hi tua. Lai Siangtho hong sim masa ning, mun thum sim masa nuam ing. Luka a lian 4 a neu 43. Luka a lian 4 a neu 43. Ahi zongin Jesu in, Pasian ukna hangin lungdamna thu hilh ding mahin a hong kisawl ahih manin, khuadangte ah zong ka va hilh ding hi, a ci hi. Jesu a kisawl pen bang hiam cihleh, Pasian ukna lungdamna thu ci ngiat e. Halleluiah. Pasian ukna sungah om a lungdam ding tua a deih. Tua ukna thu hilh ding hong kisawl bek hi ci mawk hi Jesu in. Mihingte mawhna si lel ding hong pai hi lo hi. Mawhna tanga si lel ding hong pai hi lo hi. Pasian ukna sungah mi khempeuh guang nuam hi zaw hi. Tua guan theih nading sih loh phamawh ahih man hi. Halleluiah. Gospel i cih pen singlamteh hi lo hi. Gospel i cih pen hih hi. Jesu'n lungdamna thu a cih hi. Mawhna thaman sihna ahih manin, mimawhte Pasian gam sung lut thei lo ahih manin, khatvei suah kik kul a, a suah kik theih nadingin sih kul hi. Nang le kei i sih ding tanga Jesu hong si. Tua bek hi. Halleluiah. Halleluiah. Gospel i cih ciangin en singlamteh bek ah khawl den hi hang. Hi lo hi. Jesu'n gospel lungdamna thu a cih pen Pasian ukna gam sunga om ding tua a deihna hi. Halleluiah. A nihna, Johan a lian 20, a neu 21. Hih Johan Lai Siangtho pen, Lai Siangtho buppi a ki-at nunung pen hi. Mangmuhna pen nunung pen hi zenzen lo hi. Tua hanga zong lungdamna gospel hih Mate, Marku, Luka, Johan pen en leng, Johan lai-at pen ong tuamdang diakdiak hi. Ong khapai mahmah hi tulai pau leh. Bang hang hiam cihleh, mangmuhna at khit cianga, a muh khit cianga at ahih manin, bang tawh pan zen hiam cihleh, Johan a lian 1, neu 1, a kipat cilin thu a om hi. Pasian in thu pia in na khempeuh piang cihna hi. Lamdang mahmah, ong tuam pian mawk hi. Bang hang? Mangmuh khit cianga at hi. Johan a lian 20, a neu 21. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, note in nopna ngah ta un. Pa in kei a hong sawl bangin note zong ka hong sawl hi, ci-in a vaikhak leuleu hi, ci. Pa Pasian in kei a hong sawl bang tekin note zong kong sawl hi, ci. Tuni-in i gen ding pen Pasian gam thu hi. Satan gama om hi zenzen lo hi teh. Halleluiah. Amen. Pasian gam thu gen kul hi. Na omna gam thu na theih kul hi. USA gamah bangteng a khuai hi om hiam cih na theih kul hi. Hih Johan a lian 20, a neu 21 mah-ah, a neu 20-na en leng, pianthakna khat om hi, nungzuite pianthakna. Jesu in a nungzuite sam in ah, nungzui 11-te, amaute kaikhawm in a mai-ah Jesu in a hu sang ci. Hu sang na za ngei uh hia, Piancil sungah? Pasian in tungman lai-in, milim danin tungman bawl in ah, tuate a sungah Pasian hu a sangte bang ci? Tua leitang tungman in a nungta mihing hong suak hi. Tua pen Adam pan i suahna thu hi. Ahi hang Jesu in a nungzuite tungah hu a san khit takteh bang ci? Kha Siangtho na sang un. Pianthak khit takteh Kha Siangtho zong san kul lai. A kizom hi. Halleluiah. Amen. Hih pen thuthuk lo tawh kibang, thuthuk mahmah hi. Kha thu hi pen, leitung thu hi lo. Tua ahih manin Luka a lian 17, a neu 20, 21 sim leuleu ning. Luka a lian 17, a neu 20 pan 21. Khatvei Farisai mite pawlkhat in, cik ciangin Pasian ukna hun hong tung ding ahi hiam, ci-in Jesu kiangah a dong uh a, Jesu in, Pasian ukna pen mit tawh muh theih in hong tung lo ding hi. Hih lai-ah om hi, hua lai-ah om hi, cih bangin kuamah gen theih hi lo hi. Bang hang hiam cihleh, note lakah Pasian ukna hong om khin zo hi, ci-in a dawng hi. Halleluiah. Pasian ukna note lakah hong om khin zo hi, cih takteh, amaute lakah kua om hi a? Jesu om hi. Halleluiah. Jesu ukna sungah na om leh tuni-in, na muh theih kei leh bel thei keng, na muh theih leh tua sungah nang adingin thupha tampi om hi. Praise the Lord. Halleluiah. Pasian in Adam tungah na khempeuh hih theihna pia napi-in nek le nek loh ding hong gen hi. Huan laizanga singkung nih om hi. Khat pen sia le pha khentel theihna hi a, nihna pen bang? Tawntung nuntakna singgah hi. En huan laizangah ci ziau hi. Manglai-ah midst ci hi. Central ci lo hi. Central ci lo hi. Midst ci hi. A tamzaw in en i neu a kipat Sunday school ah i sin pen, huan golpi khat om in tua laizangah po to in ah, tua pan gah in ah, tua pen na ne ken ci-a i thei hi. Ahi hang classic Hebrew ten ah a khiat uh takteh tua pen bangci khiat hiam cih leh, nidang lai-a Hebrew ten ah tua singkung pen in lei sungah gui nei lo hi ci hi. Tua leh a gui koi-ah om? Pasian kiangah om ci tua gui. Nuntakna singkung le sia le pha khentel theihna singkung pen Pasian kiangah a zung om a, a gah bek nek theih dingin huan laizangah kikoih. Midst a cih takteh, Jesu in note laizangah ka om hi, nih le thum kilungtuakin thu ngen le teh a cih takteh, Jesu i laizang om maw? Koici om a hia? Gentehna in ah, ei teng bang kilungtuak lo ding inn panin Zoom tawh thu ngen khawm leng, Jesu i laizangah om hi leh amah koi-ah om? Tua hi. A omna vantung hi napi-in, hong dawn theihna vantung panin, nang sung panin zong hong dawng thei hi. Amen. Amen. Ahih hang a tutna ahih leh vantung tokhom hi. Halleluiah. Halleluiah. A kitel hia? Praise the Lord. Tua ahih manin tua singkung nih pen Judah mite in lei panin po hi lo hi. Lei pan ki-suspended ci. Lei pan hi lo hi ci. Tua hanga nuntakna singkung pen Mangmuhna a lian 2 a neu 7 ah, a gualzote in tua nuntakna singkung paradise a om pen ne thei ding ci bek hi. Tua singkung pen cikin paradise a kituah hi a. Halleluiah. Halleluiah. Ahih hang leitungah Adam Pasian in a koih lai-in Eden huan sungah ci. Eden i cih pen perfection, kicinna, vantung tawh kibang lian hi. Tua dingah Pasian in a bawl hi. Tua hangah Jesu in thu ngetsak, mualtung thuhilhna thu na nget uh takteh, vantung a om kote Pa aw, Pasian koi a om ahi? Vantungah ci. Nangma min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen ci bek hi. Vantungah na deihna kicin mah bang leitungah kicing hen. Na gam hong piang hen ci sese hi. Jesu hong paina pen gam phut kik ding pai hi. Adam masa ii ginat loh manin Adam nihna in tua Adam masa ginat lohna pen a gam la kik ding hong pai hi. Halleluiah. Halleluiah. A mawk sih mawkmawk hi lo hi. Singlamteh tawh a kimawk khai mawkmawk hi lo hi. Phu la ding, gam la ding pai hi. Bang hang? Satan in na khem hi. Tunin Satan in a hoih peuhmah tawh hong khem lo ding hi. Satan in thupha hong piak leh zong sawt lo ding hi. Zomite i zak ngei hi. Pheisam siam nei, dawi siam nei, kau siam nei. Tampi tak om hi, hau hi, a khang mang lo hi. Satan a dawi ahih leh, kha nihna ahih nak leh tua bang hi. Ahih hang Pasian ahih nak leh amah tawntung ahih man tawntung hi. Halleluiah. Topa'n thupha hong piak leh tawntung thupha ngah hi teh. Khat hong at ning e, na at nop leh na at vo. Halleluiah. Satan koi teng panin, vantung panin bang hunin kikhia hiam? Isaiah a lian 14, Ezekiel 28 na sim leh teh, Satan kiatna hi. Vantung pan a kiatna pen bang hiam cih leh, bangmah gamta hi lo, a lungsim sungah a ngaihsut kiukiau hanga kia hi. Nak thupi mahmah hi lungsim. Hih pen bang pan kimu thei hiam cih leh Piancil a lian 1, a neu 1 le a neu 2 kikal ah hih ci ciat se hi. Bang hang hiam cih leh Piancil a lian 1 a neu 1 sim leteh Pasian in van le lei a piangsak hi. Pasian in na a bawlte khial ngei lo hi. Tutung ka na bawl khial hi ngei, sawi dengdang ngei cih om lo hi Pasian ah. Ei leng bawl buk bawl dan tawh kibang lo hi Pasian na bawl pen. Ei van bawl tawh kibang lo hi. Pasian in a bawl leh a vekpi ah perfect hi. Halleluiah. Bang hang? Amah perfect hi. Tua ahih manin Piancil a lian 1 a neu 1 ah Pasian in van le lei piangsak hi. Hoih mahmah ding hi. Ahih hang a neu 2-na teh bang ci? Lai na sim leteh Lai Siangtho sungah tua leitung pen bang ci? Khuamial in tuamcipin lim le mel nei lo hi ci, kisemang cihna hi. Tua ahih manin a tamzaw scholar-te in Piancil a lian 1 a neu 1 le a neu 2 kikal in ah Satan lei-ah a kikhiasuk hi ci. Tunin leitungah a om kua hiam cih leh Satan zong om hi. Nang bek hi lo hi teh. Ahih hang nang thuneihna nei hi teh. Halleluiah. Bang hang? Adam ii mansuah thuneihna pen Jesu in ei teng pia kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Adam ii thuneihna khempeuh pen khahsuah, nei nawn lo. Ahih manin leitungah Satan in nang semin mihingte lungsim hong zawh takteh bang ci? Mihing khempeuh hong siat takteh Piancil a lian 6-na Pasian in mihingte ninsa lua, leitung ninsa lua ahih manin Noah-te innkuan hong teel hi. Noah-te innkuan ah aman maipha hong pia hi. Halleluiah. Tunin Pasian in maipha hong piak leh kuaman su thei lo hi. Tunin Pasian in maipha hong piak leh Pasian in gimna lian a tun hang zong ama maipha in nang hong kem hi. Halleluiah. Halleluiah. Maipha ngah ci se hi. Pasian in kem ci leh hoih dih ven. Maipha ngah ci hi. Nang hoih man hi lo hi tuni. Nang siam luat man, na theih luat man hi lo hi. Jesu na theih kiukiau a, na up kiukiau hangin Pasian mai-ah maipha ngah hi. Amen. Amen. Pasian hehna tawh kipelhte hi teh. Halleluiah. Piancil a lian 8 a neu 22-na ah bang ci hiam cih leh mi khempeuh si khinin tembaw tungah ganhing a nin pawlkhat le a siang pawlkhat tawh Noah-te innkuan mi giat hong suakta in Pasian in tua panin leitungah a tawntungin leitung bei masiah a om ding cih nam li bek koih hi. A dang khempeuh tawntung hi lo hi. Leitung bei masiah a om ding pen hih teng sim ding hi. Number khatna, lopawi hun le anlak hun. Khatna. Nihna, a vot le a sa. Thumna, khuakhal le phalbi. A lina, sun le zan bei ngei lo ding hi ci. Leitung om laisiah hih nam li bei lo dinga, a dang teng ahih leh tawlkhat cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-a na cinat pen hih tengah leitung bei masiah om ding ci lo ahih manin tua pen tawlkhat bek hi. Tua na zon na cih, sum haksa lua na cih pen tawlkhat bek hi. Bang hang? Hih tengah leitung om laisiah om ding a cihna pha lo hi. Na hoih lohnate zong tawntung hi lo hi. Bang hang? Hih tengah pha lo hi. Pasian in nam li bek gen hi. A denden a a om ding. Bang kum, bang kum, beihiang kum hong pai ta leh, kum hoih kum hong pai ta leh, buh hauh kum, hauh loh kum hong pai ta leh, a tawntungah a om ding pen hih hi. Na nasep hoih in, hoih kei in, hih pen a om den ding. Nang nasep pen tawntung ci hi a gen lo hi. Amen. Amen. Khat veivei Lai Siangtho maw, i kalh gilgel kei leh kithei lo hi a khiatna. Amen. A tawp dong ka zawh mateng ci bang hi lo ding. Sim ding, na theih kei leh sim pak kik ding, na theih masiah sim pak kik ding. Tua pan Kha Siangtho zong om thei lo. Hih pa hilh kei leng tawp thei ken cin, a mong tung zo ken teh cin, hih ta ciang Kha Siangtho na sungah hong hopih kiau ding. Hih pen tua hi ci hong gen kiau ding. Lai Siangtho pen kal ngiat ding. Halleluiah. A tua dinga a thuk tawh tata ten tui lim ngah hi. Tuhun ciang Pasian nasem bek hi lo, Pasian thu tampi tak Lai Siangtho kisim a, i theih tam lua, i zat tawm lua hi. Theih mang khin gen lek hi mang, theih khempeuh. Online ah ka sim zo sim zo lo hi. Mangkang ta ci nai ka Zomi ta bek bek ne zo lo tawm lo. Ahi hang kuamah zang om lo hi. Kimutmut kimutmut kuamah zang om lo hi. Lai Siangtho ci hi. Hun nunung hong nai ciangin ka mite lakah cih pen thu um mite gen hi. Ka mi siangthote lakah upna ka mu diam ci mawk hi. Tutung keimah ngaihsunsun ing, Topa kei zong tua lakah pha ngelngel ning. Hong mu zo kei mah ci ci bek hing. Upna ci i gengente zuaupi hi. Kuamah muh zawh loh lungno kihta a kibu hi khe vive hiam? Lai Siangtho zaw bang ci, na pumpi uh hong that thei. Hell khuk sung bek tham lo a, ut uta hong bawlsia thei a, hong nawngkaisak thei. Leitungah na nuntakna uh hong that thei. Tua Satan kihta kei un. Na sung uh a tawntung a nungta ahi na kha uh hell khuk sungah a tungsak thei pa kei hong kihta un ci. Amen. Amen. Tua i um hia? Na up kei leh Pasian a um lo pa hi teh. Upna thu a gen hi. Tampi tak upna gen hi. Deih kaih ngeingai hi. Khat na up kei leh vekpi a um lo hi teh. Thukham zong khat na khial leh vekpi a kikhial hi. Mi zi tawh mawh ken ci, mi na gu ken ci. Mi zi tawh na mawh sese lo hang, mi na gu leteh mi zi tawh zong mawh ci. Pasian a tua hi. Thusim khat hong gen lai ding hi. Pasian ukna gam i cih taktak pen i tel dinah a haksa mahmah tawh kibang napin nak tel nop mahmah hi. Jesu kammal ngai leng Jesu kiangah Farisai ten dong hi. Tua leh Mosi thukhamte bangci ding ni a ci. Johan a lian 1 a neu 17 ah thukham pen Mosi khuttung kipia a, hehpihna le thuman thutak Jesu sung pan, Jesu khuttung pan hong piang hi ci. Tua ahih manin Jesu pen Mosi thukham tawh hong dong ta uh hi. Hong dot takte Jesu in bang ci? No, Mosi thukham ah leitung thu ah a ci ta hi ve. Mi zi tawh mawhteh, mi zi tawh mawh in mawhteh na cih uh ciang mi mawh ci pan hi uh teh. Kei ukna gam sungah ci hi Jesu in. Mawh nopna tawh na et leh mawh khin ci. Pasian gam le leitung gam kibang lo hi tua hi. Jesu in a gengen pen ama ukna gam a gen hi. Halleluiah. Tua hangah Satan bang hang paikhia, vantung pan kihawlkhia? A gamta siai dek lo hi, na a khoih lua hi. Pasian a phatpa a hiang mun khat panin a ngaihsutna, kei hih tokhom tungah tu-in kei hong kiphat le a ngaihsut bekbek tawh leitungah kikhia hi. Tua hi Pasian vantung ki-ukna gam a cihcih. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tunin i tel ding. Tua tel peuh leng i nuntakna sia cih bang om thei lo hi. Tua i tel loh mana leitungah Buddhist-te khawng i tukhu nop mana a hoih i ciam ngeingai, tua bang tawh kingah lo hi. Pasian gam sungah nuntak ding thupi hi. Halleluiah. Amen. Khat. Vantung gam om e. Vantung. Leitung. Vantung le leitung pen tu dong ciang kihong denin a paisuk tawh, a paito tawh, a tuaksuk tawh, a kahto tawh om den hi. Nidang lai zong om hi. Enoch-te zong vantung kahto hi. Elijah-te zong kah hi. Satan zong van pan kihawlkhia tuaksuk hi. A paisuk tawh paito tawh ki phamat kei hi, van le lei maw. Nang hai dide vo, hih pen maw, thupi mahmah i tel ding. En bel vantung a gamta. Tua bel thuap thumna hi a gamlam ahi. Mi ngaihsutna tawh. A yang kha sungah kizom hi. Na pianthak taktak le vantung tawh kizom hi te. Halleluiah. Halleluiah. Kawlgama American taiyonga ambassador pa US pana kisawl hi. Kumpipa tawh kizom hi. US kumpipa tawh. US kumpi tawh kizom hi. Tua lo le ama thu a gamta thei lo hi. Bang hanga Kawlgamah va om hiam? US bang liana sep ding bawl ding khempeuh Kawlgamah a va sem hi. US kumpi phalna lianteng bek a sem thei hi. Amah ut peuh sem lo hi. Ei bel tapidaw pawl a vantung tawh kizom lo maw kicianga ut bangbanga om sawm kingah lo hi tua bang. I phualpi in bangci hiam thupi hi. Halleluiah. Amen. I ngaihsutna i khel kul hi. Na khempeuh ngaihsutna pan hong piang hi. Pawlkhat pawlpi tenah CA cin zangin khangnote Christ ambassador. Ambassador hi zezen ahi ve. Halleluiah. Tua pen bang, hih teng pan tua ciau cih teng huah ahi ding hi. Hih a mun pana a kham ding kha sum a kipia hi Kawlgamah. A inn ding a kilamsak hi. A mawtaw ding a kipia hi. Ta a neih le a tate cu sian man ding a kipia hi. Tunin bang launa nia? Ka nasep hoih kei mawk ci. Lau kul lo hi. Na phualpi na tel ding thupi hi. Halleluiah. Na phualpi pana kisawl lam na tel ding thupi hi. Thong kim a lau lo zawh sawt ta hi. Hih thu Pasian hong gen a kipan ka nuih bang a za lele leitung. Na lang lo kice. Ka at khialh ding. Mite a heh kha ding ka ut kia hin ka at nop tam mahmah hi. Pasian nasem pawh kha ka dawn nopna tam mahmah hi. Bang hang? Ei leitung tawh kisai lo hi hang. Vantung tawh kisaite hi hang. Amen. Amen. Manna zong van pan a kia hi. Kum 40 sung a kia hi. Pawlkhat ten ci, sem kei lete Pasian in van pan hong khiat ding hiam? Pasian up lohna hi tua. Na up zawh kei le na kam bekin gen kei lete hoih ding. Na khiat lua kisa, mi a tan sima a nek ding van pan nisim a khiat hi. Tua pen kum 40 hi. Zan a khiat pak ci bang zenzen lo hi. Tua pa in nang innkuan li le nga lel, bang kha kong sa dia? Lel dih mate. Tua hi, i mindset i khek kul hi. Halleluiah. Nasepna kha haksa lo, men ne na kul lo hi. Bai lua na ci lete bai hi nasep. En khat veivei mawna, aksa ding sa e. I sin nai lote aksa lo ding sa. Bai hi lete bai mahmah lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni ciang dong ei mi nangawn zong a kah toto om hi me. Ni khatin a kah tawm mahmah lo di ve teng pan. Kihong den cihna hi. Na pawlkhatte i pianthak te sawma khat piak khul ke sum bik ke a vekpin. Lai Siangtho lui khempeuh manta ci mah maw. Thuciam lui teng bei ta. Tua bang hi zenzen lo hi Lai Siangtho. A bei khat zong om lo hi. Halleluiah. Nang koi nuai am nei hiam ci bek hi. Bek bek mawk bei ci. Pasian ka kammal bei ngei lo ci. Bang hang mah a tawntung a ciangah a gen khempeuh tawntung hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Sawma khat pen hong gen nuam lua ing. Ka gen khia e bang ci dia mite zak dali pawlkhat a khe nuam lo om mawk cia maw. A ut lo pawh om mawk cia ahi zongin a ut lote ut lo ci mai nin a khe nuam ta ding gen dia. Na pianthak hang van pan bangmah thupha hong kia lo hi. Na sep le na sep zah ngah ding. Nang pianthak mana na inn tungah kuama kia guahzu lo, nang inn tung bek a guahzu ci bang lo hi. Ni a suah ciang nang kia suak keu ko ci bang lo hi. Pasian in leitung mi khempeuh tungah thupha a zuksak ding teng zusak, a tansak ding teng tangsak. Tua pen a zang siama a metbawlte hau hi lel hi. Ahi hang vantung taktak kihon nading pen Malakhi a lian thum sungah a neu sawm sungah bang gen, neu kua pan sim leng. Na sawma khatte uh ka biakbuk ang paipih un, ka biakbuk ah an sal ah an om theih nading. Tua hileh vantung kong kihong ding ci pan hi. Thupha kong. A tuam tattat khat. Mi ngah lo khat. Halleluiah. Thu um lo mite ngah theih loh thupha kong khat kihong ding ci. Tua pen thukham panang pai lo hi. Thukham om ma Abraham tung panang pai hi. Abraham Pasian in thupha pia nuam ahih manin sawma khat piasak hi. Vantung kong hon nading tawhtang hi tua. Thupha kong hon nading tawhtang hi. A taktakin tua pen thusim hi mawk hi. Ahi hang i thusim pen tapidaw Khristian tenah biakinnah zang nuam khol loin kua ten zang hiam cileh thu um lo mihau ten zang hi. Research na bawl ziahziah kai ve mihaute. USA gamah mihaute, Japan, Sen, hih bangah ka theih sunsunte mihau teng. En inah a tangthu kei takte billion-na ten a billion in mi huhna pia uh ve. Zato khawngah pia uh ve mi huh dia. Hau tektek uh. Million-na ten a million-na pia uh ve. Tengganan a nei ten tengganan mahin sum pia uh ve. Pen sawma khat sang tamzaw ve tua. Ahi hang e tulaitak bang teng khat thi pau le teh. Kuamah theisak dah ni a ci bang om lai di ve. A mawk a hi a kut ke ci, ci lai di ve. Tapidaw ten thusim theih napin kizang lo hi. Ahi hang thusim a thei lo tapidaw a pualam, tapidaw ahi lo a pualam ten a thei lo hangin a lungsim sungah hau ahih manin a na piakkhiat uh teh hau tektek hi. A taktak nang le kei a di zaw hi tua pen. Kilehbulh kha hi hang bang hang Satan in tapidaw teng meng hi. Piakkhiatna gen leng a heh nuam om lai siapipi bang. Tua bang om thei lo hi. Pasian ngiat zong a piakhia Pasian hi a. Pasian na sut kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni i gen loh dingpi gen kha nge. Maisak vo. Pasian in kha ahi hi ci. Pasian kha ahih manin ama ukna gam zong kimu thei lo hi. Hih tengah om, hua tengah om kici thei lo hi. Ahi hang i theih dingah Jesu honpa gumpa na san leh nang pen a piangthak kici. Ei bel Zopau ah gup ngah khawng, tua takte hotkhiatna ngah, tatkhiatna ngah khawng i cih takte dah a dau tawh kibangin kiawlmawh lo hi. Mihing ah thum om hi. Pasian in mihing a bawlin bang tawh bawl hiam cihleh lungsim pumpi kha ci-in bawl hi. Lungsim pumpi kha ci. Pasian in amah tawh kisuna a bawl pen hih hi. Kha hi. I telkhiat loh ding. Pasian in amah tawh kisuna a bawl pen Pasian in kha ahi hi. Tua ahih manin mi a bawlte tungman la-in tua sungah a hu sang, a kha sang suk hi. Pasian kiangah kha tampi tak om lai hi, a suak nai lo. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin na pianthak takte hih pen bangci Nicodemus in Johan a lian thum sungah Jesu kiang pai khinkhian a zan a, sun a zong pai ngam lo, amau Lai Siangtho siam pente hi. Ahi hang a tel lo khat om a, Jesu kiangah, tua ahih leh Rabbi aw, Pasian gam sung ka lut theih nadingin bang sem ding ka hiam? Pasian ki-ukna sung ka lut theih nading. Jesu in bangci, khatvei na suak kik kul ding hi. Khatvei na pianthak kul hi. Amen. Amen. Bangci bangin kipiangthak thei ding, bangci bangin kisuak thei ding hiam? Tui le Kha Siangtho tawh na suak kik kul ding hi. Tui a cihna in bang hiam? Jesu in kei hong piak tui dawn lecin, kei kiang pan hong luang nuntakna tui dawn lecin, cikmah hunin dangtak nawn lo ding ci. Tua ama kiang pana hong luangkhia nuntakna tui pen a ngahte pen bangci zen hiam cihleh nuntakna tui khuk ci. Tunin nang le kei pen tua nuntakna tui i ngah leh nang pen tua nuntakna tui khuk hi teh. Mi dawn theih ding hi teh. Nang hangin mi a kikhel kul hi. Nang hangin mi a pianthak kul hi. Na hangin mite a hauh kul hi. Na hangin mite ci a dam kul hi. Na hangin mite a kikhel ngiat kul hi. Bang hang? Nang nuntakna tuikhuk na hih taktak le cihna hi. Amen. Amen. Lungsim pen na pianthak in piangthak lo hi. Lungtomte lungtom suak hi. A hiang a kineih zawh le tawlkhat lungduai ding hi. Ka pianthak mai le aw, vo nuam sing a ci a tom luai tai tua pen. Na kha Jesu honpa gumpa na san takteh, nang nasep hi lo, Pasian nasep hi. Tua hanga kha thak a kingai. Tua hi kei le Pasian in nang pen mi mawhmang mu ding hi. Mit thak a hong muh pen hih kha hi a gen. Na pumpi na nak zong a tomang sau tuam lo hi. Na pianthak ciang a kikhelna bang mawm lo hi. Tangkolte kol ngei mah kol hi. Mitphih seusaute ngeingei mah phih seusau hi. Tua le a bang kikhel maw kei a? Bang piangthak kei a? Kha piangthak hi. Tua kha pen hi Pasian gen, pianthakna a gen. A hiang lungsimah nih kitawngsak den hi Lai Siangtho in. Pasian thu mang zaw ding maw? Leitung ka pumpi deihna. Pasian thu mang zaw ding. Hih kha pen na pianthak takteh Paul in bang ci gen hiam cih leh Korintu sungah nisimin thak suaksak den ci. A cingah kem khat om cihna hi. Na kha nang na kem thei a? I kha mihing in kikem thei lo hi. I kha a kem pen Pasian hi. Tua ahih manin mihing nuntakna bei i cih a nak nawn lo takteh a kha pen a bawlpa a neipa kiang pai hi. Amen. Amen. A hiang tunin Paul in bang gen hiam cih leh, en bel kha pen i pianthakte i kha pen nel tiu teuin naungek suak cil dana e zong pau thei nai lo, zong hak thei nai lo, khuamu nai lo. Tua dana tua kha pen tua bang hi lo hi. Kha pen Adam a bawl hi a, picingsa bawl hi Pasian in. Amen. Adam nunung pen tung pana i ngah zong a picingsa kha hi. A kem pen nang kem thei lo, ken kem thei lo, kuaman kem thei lo a, Pasian in kem a. Ahi zongin na picin theih nading Paul in kha sungah naupang lai uh teh ci bek hi. Kha naupang ci lo hi. Na lungsim ngiat uh pen kha sungah naupang ci mawk hi. Na kha uh pen picing khin, ban zo lo. I ngaihsutna ngiatin tun zo lo. Tua pen i kha naupang hi lo. Na ngaihsutna ngiat naupang hi. Tawm khan kici le heh khasia pah. Tua pen na kha tua bang khasia hi lo hi. Ka kha khasia lua mawkmawk tua bang lo Zopau. Na lungsim khasia hi. Lungsim nih hong suak mawk hi teng pan na pianthakte. Pasian lam a ut den kei lungsim le a ut lo den kei lungsim. Nih, a hiang na zawh theih nadinga Pasian kammal sima, Pasian kiangah thu ngena Pasian naih kul hi. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian gam sungah Pasian ukna i cih pen hih kha pen a uk hi. Hih kha a uk lam na theih leh, na kha Pasian in a uk lam na theih leh, nang a uk pan bang deih hiam? Na lungsim tawh tua uknate Pasian kammal sim leng om hi. Bangte deih a, bangte deih lo cih om hi. Gamtatna tawh Pasian mai kimu lo. A hiang Pasian ta na hih leh Pasian deih bang gamtat kul hi. Amen. Halleluiah. Tuni pen a cianin tua ci ding, mai-ah tampi tak gen lai ding. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin a tawpna ka gen nopin, leitungah na om zenzen hang nang pen vantung panin leitungah a na nei ding kikoih hi. Vantung dana na nuntak kul hi. A kilawm lo ne lo ding, a kilawm lo dawn lo ding. Siangtho nuntakna i cih pen vantung ngeina banga hih tengah i nuntak ding. Pasian in tua pen lim le mel a cihcih tua hi. Pasian Kha Siangtho kizosak gawp ding ka cih tua hi. Thu ka nget simin ken bang ci kem cih leh, Kha Siangtho aw, hong zawhthawh in, hong zawhthawh bawl in. I lungsim maw i tut khinkhian hang, tulaitak biakinn ah i tut hang. Pawlkhat mall khong vak, pawlkhat ansai khong vak. Bang huan ding ci Walmart khong mu dandan hi hang. A taktak a tua nung a kikem zo lo hi. Tua pen kem un a ci Topan. Tua i kep zawh nak le tua pen a gualzo nuntakna ci pan hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin Pasian gam sungah na om lam tel le te a gualzo te, a gualzo pa, a gualzo nu hi te. Praise the Lord. Tua ahih manin hih tomkha sungah i gen khempeuh, Topa in i gen theih loh khempeuh zong a tel ngiat in na sungah Kha Siangtho in hong hopih ngiat ta hen. I vekpi in ding tawh Topa tung lungdam ko ni.